Hai guys, selamat petang. Apa kabar? Semoga dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Hai teman, hari ini ada COVID-19. Pada hari ini kami jalan pigi sungai, bawa budak-budak untuk mandi di sungai. Tadi. Kita pigi mana? Sungai. Sungai. Oke, let's go. Hai. Hari ini kami sudah mandi. Kami sudah siap mandi. Siap mandi. Tuna si Gege main. Dan jangan lupa subscribe, share, komen, dan tompel. Like. Like. Oke guys, macam inilah keadaan di sini dan kami sudah selesai mandi. Budak-budak pun senang hati. Hai guys, demikianlah aktiviti kami pada hari ini, mandi-manda di sungai. Macam inilah keadaan di kampung, guys. Musim sekarang, mereka masih kecil, inilah masa kita untuk berkawan dengan mereka, anak-anak kita. Sebab apabila mereka sudah besar nanti, kita pun susah sudah berkawan seperti ini, guys. Dan jika guys suka dengan video ini, sila like, komen, dan subscribe. Dan tekan lonceng untuk notifikasi video yang selanjutnya.